أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير الأنام محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял динул вацалги яцалги, некер хала, некер хвечӀого, чӀаго хутӀулев цохӀониги чи гьечӀо. لو كانت الدنيا تدوم لواحد لكان رسول الله صلى الله عليه وسلم فيها مخلدا. Дуниялалда даимго чӀаго хутӀулев цохӀониги чи вукӀунев вукӀаравани, гьев чи авараг саллаллагьу гӀалайгьи вассалам вукӀинаанила. Гьанже гьев аварагги уна, анаха саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Никлъги кияниклъи бокьичӀониги, инчӀого ани хутӀулев чи вукӀунарох. Гьанже кинан уневил абураб суал букӀун некер. Мисаллъи босани, дун кинан уневанис? Я Аллагь разияб гӀамал гьабун уна, я гьабичӀого уна. Я Аллагьасе бокьухъе хьвадун уна, я дир нафсалъе бокьухъе хьвадун уна. Амма ун хадуб жаваб кьезе букӀин некеда иналде кӀочене бегьуларо. КӀочон тан, ургъелго гьабичӀун танани, хадуб кватӀун ккола. Гьанже некер гьаб тӀабигӀат ккун буго, жакъа къоялъ рукӀунарищха, радал хӀалтӀуде уна, къаси рокъоре, радал къватӀире, къаси рокъоре. Гьадинаб цо робот гӀадинаб программаги лъун хӀалтӀулеб гьаб система ккун буго инсанасул. Жакъа, эмихалъ, цояз жиндиего тӀалаб гьабун, цояз хъизан-лъималазе, цояз хӀалалаб ризкъи тӀалаб гьабун, гьагъадинан магӀишат гьабичӀого нилъ тӀураларихьулха. Гьагъадинан хӀатта цо-цоязул жодорго лъимал-хъизаналде заманцин батуларо хӀалтӀиялъха. Гьанже гьединан хӀалтӀизеги хӀалтӀун, гьаруралдаса хвезегӀан данде гьабурабщинаб жо кьунани, цохӀо гӀаги секунд некеда некер гӀумруялъул нахъ буссинабизеги кӀоларо. Гьединаб багьа кӀудияб, къадру бугеб тӀадегӀанаб жо ккола заман. Гьанже ХӀасанул Басриялъ абулеб буго, жинда рихьанила гӀадамал. АсхӀабзаби рихьарав чи вугелъул хадув. Жинда рихьанила гӀадамал, нужее гӀарац, динаралги диргьамалги тӀадбуссун, дайги цӀикӀкӀун, пайда бачӀунареб бакӀалде хвезабизе бокьуларев гӀадинан, гьеб бакӀалде жодорго заман хвезабизе бокьуларел чагӀи жинда рихьанила. Ахираталъе пайда гурого гьечӀеб бакӀалде цохӀо секунд, лахӀзат хвезабуларел гӀадамал. Гъодинал гӀадамалги рукӀан исламияб тарихалда жаниб, додинаб диналъул къадру-къимат бугебха. Гьанже гьединан, гьадинан унаго нужехъе щун ругонищ, цо дагьабго нужер гьеб къадру тӀадегӀанаб заман хвезабизе нужее баркала бугонищ къабул гьарурухъ. Гьанже никер гьаб гӀумру унеб буго, цо никеца цо никей бокьа-бокьараб жо гьабулгойил абунха. ТӀоцебе баркизе бокьун буго гьаб тӀаде щвараб Ражаб моцӀ. Аллагьас киназулго мехалъ хъизан-агьлуялда, лъималазда, боцӀиялда, хӀалтӀуда баракат кколеб, цере арал мунагьал чурулеб, лъикӀлъабазул цӀураб батайги. Гьанже ГӀабдулгъафурил МухӀаммадис бачун гьандаб хӀадис: инсанасе жиндие бокьа-бокьараб жоялда гьоркьоб батулел жужахӀил абунха, бокьичӀебщиналда гьоркьоб батулел алжангил абун. Дос щай абулеб бугеб, жакъа къоялъ никер тӀабигӀат-гӀамал букӀуна, никей бокьараб гури, бокьичӀеб жо гьабизе ккун гурого гьабуларо никеца. ЛъикӀаб гӀамал гьабизе бокьичӀого тун, кӀвахӀаллъун тун, цогидал принципаз тун, гьабичӀого тун, цогидаб жо гъолдаса цебе ккезабун, гьагъадинан толеб букӀинелха. Гьанже додинан гьабизе нилъ тӀамулев чи щив? Гьагъадинан гьабизе нилъ тӀамулеб жо буго никер нафс. Мехалъ никей бокьараб гьабизе тӀамулеб жоха. Никер нафс, нафс абулаха. Никеца гӀайиб чӀвалеб букӀуна шайтӀаналде. ШайтӀаналъ толечӀо, къосинарулел ругел абун. 70 шайтӀаналдаса квешаб букӀунила цохӀо нафс. Никерго эгайил абунаниги хадулда. Никеца, нике бокьа-бокьаргурго гьабичӀого ругьунлъараб мехалъ, батӀияб жуялда гъо буссинабизе, эмехалъ, цогидаб балтӀи гӀибадат-гӀамалда гъо буссинабунина гъолда хъеккучӀал гӀунеб, кӀвахӀаллъулеб, гьагъадинаб тӀабигӀат куцан лъугьуни гъолда гӀун бачӀуни гъолдайги бицалъулеб букӀунебха. Гьагъадинан хьваданани, некер гьагъалда рекъон хьваданани, квешлъи-зарал гурого, хвасарлъиги букӀунареб. Гьанчагъаб нафсалъе гӀоло некеде ккела, гьабсагӀат цо бакӀалда цо кругал гӀодор чӀола некер. ГӀодорги чӀун, некеца гӀемераб жо бицунаха. Цогидавщинав гӀадамаздаса нахъсанги гаргадула, чӀахӀи-чӀахӀиял гъибат-бугьтанадал мунагьалги гьарула. Довги гьабула некерго нафсалъе гӀоло, нафсалъул унтабазе гӀоло. Щидаб бакӀлъухъа кӀудияс абулеб буго, инсанас цогидасдасан гъибат гьабуларила, живго досдаса лъикӀавлъун вихьараб мехалъ гурого. Живго цогидасдасан лъикӀав вихьи доб нифакъалъул, мунафикълъиялъул гӀаламат бугелъул, чӀухӀиялдасан бугелъул. ЧӀухӀи цо гьитӀинаб бугониги рекӀелъ бугев чи алжанлъи вукӀунарил абулеб бугелъул гьагъадинан. Цоги ккола, некер букӀуна цо интерес. Некер интересалда данде цоги чиясул интерес, гъосул рагӀи рекъечӀунани, гьагъав чи некеца случаял рукӀуна тушманлъун кколев, тушманасда гӀадин гьасда данде чӀолел. Гьанчи гьадав чи вукӀин некеда кӀочона, дов Аллагьасул лагъ вукӀинги, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас жиндир умматалъул чийил абун гӀодилаго магӀаби тӀурав чиги дов вукӀинги, дов кинабго жо кӀочонеб буго. Гьелъ абулев аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас, дур бищун кӀудияв тушман вуго дурго кӀиябго хьибелда гьоркьоб бугеб нафс. Гьеб бугила бищун кӀудияб тушман, агӀда гӀадувик. Гьелда данде багъ кколеб буго некез кидаго рагъ. Гьединго цоги гъазаваталдаса вуссараб мехалъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас абулеб буго асхӀабзабазда, захӀматаб гъазаваталдаса вуссараб мехалъ, нек руссанила гьитӀинаб гъазаваталдаса кӀудиялде. АсхӀабзабаз гӀажаиблъи гьабулеб буго: «Вагь, гьадинаб захӀматалдасан, захӀматлъатаб гъазаваталдасан руссана ниж. Гьелдасаги кутакаб, кӀудияб кинаб букӀунеб?» Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламас: «Некерго навсалде гьабулеб гъазават». Доб гъазаваталде рахъуна, хвалченги хьвагӀула, рагъула, лъугӀула доб, тушманго вихьулев вукӀуна. Некедаго жаниб бугеб тушманлъи рагъун лъугӀулареб, нек хвезегӀан букӀунеб рагъги, гьемехалъ тушманго вихьулареб захӀматабгиха. Гьелъ Аллагьас битӀараб нухде нек тӀоритӀеги, некеца, некеги цо дагьаб вагӀза-хабарги рагӀи кьела некер районалда отдел просвещениялъул руководитель МухӀаммад ГӀали. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ва гӀалайкум ассалам. Нилъеца, битӀарцани, жакъа бицине нилъер темаби каждый мехалъ батӀиял гӀемер рукӀунаха, ну, цо пикру гьабураб мехалъ, бищун жакъа нилъее гӀураб жоялъул бицине хӀукму ккана. Значит, гӀураб жо щиб абунани, цо гӀадамаз гъорлъ бараб мехалъ гьеб жо бугоха ничха. Значит, гӀалимзабаз хъвалеб буго, гӀадамазда гъорлъ нич дагьлъанан, гӀадамазда гъорлъ, обществалда гъорлъ гӀумру гьабизе захӀмалъила. Гьединго нич цӀикӀкӀананги гӀумру гьабизеги бигьалъила гӀадамазда гъорлъха. Значит, гъаб нич абураб тӀабигӀат Аллагьас букӀуна щибаб лъимералдаха гьабураб мехалъ жаниб лъун, гьав чияс сонал ранан тӀаде вахана жаниса билизабун гурун жаниса лъугӀулареб тӀабигӀатха. Значит, гъаб нич щибан гьикъанани, гьагъаб нич бугила чиясги гьабунгутӀи, Аллагьасда цеве бугониги, гӀадамазда цеве бугониги жо цо гӀодобиянлъулеб жо. Лагъиб жоса рикӀкӀалъун чӀела абула нична муха. Значит, гьединго аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалам, мун нечечӀеб махалъа дуца бокьараб гьабила муха. Значит, гъолъ бичӀчӀизабулеб жо бугоха, чиясдаги мунагьалдаги гьоркьоб бугеб ахирисеб пардав ккола нич. Гьаб ничалъул пардавги чияс цевеса нахъе босанани, уже чияс цеве щибниги мунагь букӀунаро. Жегиги бусурманчияс нич бахъараб махалъ абула квешал-квешал мунагьалха, исламалда гьечӀев чиясасаги квешал. Гьеб жо жакъа къоялъ нилъеда бихьулебги бугоха. Жо ничалъ бицараб махалъ, цо Ибрагьим бин Адхам абурав Аллагьасул кӀудияв вали вукӀанила, гъосасго вачӀун вуго цо рес бугеб бечедав чиха. Гъос абулеб буго: «Я Ибрагьимила, жугила бечедав чиги, Аллагьасда божулев чиги. Аллагьасдаги божула жо, аварагасдаги иман лъунгила жинца, жужахӀалъе ккезеги бокьунчӀила, алжаналъе ккезеги бокьунгила, амма цо-цо мунагьги лъугьунила жиндихъа. Жинде бицела цо щиб букӀана жохъа, гъовги гьабун жо алжаналъе унеб». Ва Ибрагьим бин Адхамица абулеб буго: «ЛъикӀ бугила, жинца дуе кьела цо щуго советха, гьеб цонинги гьабизе кӀванани, дуца бокьана мунагь гьабила, дун алжаналде инила муха». Кутакалда гьаникканила гъоб бечедав чиясе гъоб, гъос абулеб буго, Ибрагьимица: «ТӀоцебиса совет бугила дуе, дуца мунагь гьабулебщинахъе дуца мунагь гьабила Аллагь гурев чиясул ракьалда. Аллагь гурев чиясул ракьалдаги ун, доба гьабила бокьанагӀан мунагь, амма Аллагьасул ракьалда мун гӀасилъугила». Значит, гъов чияс пикру гьабун абулеб буго: «Я Ибрагьимилха, киналго зобалги ракьалги Аллагьас рижараб махалъ, Аллагь гурев чиясул ракьалда жо кивила иневила муха». Эмма гъос абулеб буго: «Мун гьечӀоларищала Аллагьасул ракьалдаги вукӀун жеги Аллагьасе гӀасилъизе?» Гьедин батани дуе бугила кӀиялъе сабилан гъос абулеб буго, дуца мунагь гьабулебщинахъе Аллагьасул нигӀмат кванагила. Дуего нигӀматги бижизабун, пихъ бугони, гьединго хурис бачӀунеб жо батаниги, гьагъабги бижизабун, гьагъабги дуца квана, гьедин гӀасилъила Аллагьасде. Нахъеги ас гӀажаиблъун абулеб буго: «Я Ибрагьим, хӀайваназеги гӀадамазеги нигӀматги Аллагьас кьолеб мехалъ, жинца кин нигӀматла бижизабилеб? Жинца бижизе гьабун гьеб бижизищила бижулеб?» Гьемехалъ нахъеги ас абулеб буго, Ибрагьимица: «Мун чорищлаха Аллагьасул ракьалдаги вукӀун, жеги Аллагьасул нигӀматги кванан, жеги Аллагьасде гӀасилъизе». Значит, лъабалес совет кьолеб буго асе, ас абулеб буго: мунагь гьабулебщинахъе дуца мунагь гьабила Аллагьасда вихьулареб бакӀалда. Аллагьасда вихьулареб бакӀалда вукӀун доба гьабила дуе бокьана мунагьха. Значит, нахъеги ургъанила ва нахъеги ас абулеб буго: «Я Ибрагьимилаха, зобалги ракьалги Аллагьас рижун бугеб мехалъ, Аллагьасда вихьулареб бакӀ кибилеб бугин? БукӀунарилъаха гьодинаб бакӀ». Гьемехалъ нахъеги ас абулеб буго: мун чорищлаха, Аллагьасул нигӀматги кванан, Аллагьасул ракьалдаги вукӀун, Аллагьасда вихьулеб бакӀалдаги вукӀун, жеги мунагь гьабулеб мехалъ вахчизаги вахчичӀогун жеги Аллагьасде гӀасилъизе. Гьедин батани ункъабилеб совет бугилан абулеб буго дос дуе: мун вугила цо рес бугеб бечедав чиги, дов ГӀизраил малаик духъе рухӀ босун вачӀараб мехалъ, дуца досда абила жакъа дир рухӀ босогин абун. Дун жакъа хвезе хӀадурна чӀинаб. Значит, гьаб жоялда ургъизе ургъун гъос абулеб буго: «Я Ибрагьимилаха, гьев ГӀизраил вачӀана чанги гӀадамазухъеха. ВачӀараб мехалъ рухӀги нахъе босун гурони, гӀадамасе отсрочка кьураб случай жинда рагӀичӀила жеги. Жиндирги рухӀ босун вачӀараб мехалъ, босун рухӀги унарищлагӀу, жиндихъа мун хвезе бокьун бугищ, гьечӀищилан гьикъичӀого». Гьемехалъ гъос абулеб буго: мун чорищлаха, Аллагьасул ракьалда югун, жеги нигӀматги кванан, гьев ГӀизраил вачӀараб мехалъ гьесул хвел нахъе бахъизе дагаруцазе кӀочӀогун, Аллагьасда мижги гӀасилъизе. Гьедин батани ахирисеб совет бугилан ас абулеб буго дуе щуабилеб: ну, къиямасеб къоялъ Аллагьас цо мун чӀараб мехалъ, мун жужахӀалда ине хӀукмуги дуе къотӀараб мехалъ, дуца дов малаикзабазда абила, мун жужахӀалъув рехизе вугевха, дун жакъа жужахӀалъув реххогин абун, дун жахӀаго тилин абун. Гьемехалъ гъос абулеб буго: «Я Ибрагьимилаха, жиндие жужахӀалда ине хӀукму къотӀараб мехалъ, дол малаикзабаца кандалал, гудрал жужахӀалъув жиндиги ран жив вехъерхъун ине мехалъ, жинца абун жив тезищла доз вугилан» абун. Имахалъ нахъеги ос абулеб буго: мун чорищлаха, Аллагьасул нигӀматги кванан, Аллагьги вукӀун, жеги гьел малаикзабиги чӀезазе кӀвечӀогун, гьев ГӀизраил малаик вачӀараб мехалъ рухӀги нахъе бахъизе кӀвечӀогун, жеги Аллагьасе гӀасилъизе. Гьагъаб жоялъ асар гьабун тӀурун анила гъоса къватӀивеха рес бугев чи. Хадуца кӀиго анкьасан тӀавуссун вачӀанила, абураб жоялъ кутакалда асар кьун, тавбуги гьабун, мунасан гъусул лъикӀав мутӀигӀлъун лъугьанила. Гьанчи диналъул яцал, диналъул вацал, нилъее бичӀчӀизе кколеб жо буго нич иманалъул бутӀа бугин. Иман гьечӀеб бакӀалда ничги букӀунаро, нич гьечӀеб бакӀалда иманги букӀунаро. Мисаллъа, жакъа къоялъ цо мунагь гьабулеб мехалъ, бусурбанчиясха, цо дагьабниги нич жаниб хутӀун бугони, цо рекӀелъ букӀуна цо хӀалкъай, цо букӀунаха, цо дискомфорт гӀурус лъабнаниха. Амма нич гьечӀев чияс мунагь букӀа, букӀунги гъосе батӀалъи букӀунаро. Амма аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалам, лагъаб цо дискомфорт рекӀел жаниб батарав чиха, цо хӀалкъай, мунагь гьабилел цебе, агъав чи вугила вохизе ккарав чи, агъаб жо кьола жеги иманалъул, гьагъаб нич жеги жаниса лъугӀуначӀилан абураб жоха. Гьединги цогидал лъазе кколеб жо буго, Аллагьасда чи риханан, чи лъугьунила гӀадамаз гьоркьохъ хъачӀав чиха. Чанги чи вукӀунарищ цо кӀалъазе биоро, хитӀугъадан дир кӀалъа ващего гӀумруялъ гьав чияс тамахарайго абун данде ккола чанги чияс кӀалъараб мехалъ. Гьагъаб жо бугила Аллагьасдаса рикӀкӀалъиялъул гӀаламат. Гьединго Аллагьасде чи гӀагарлъиялъул гӀаламат бугила хӀеренав тамахав чи вугин. Цо кӀалъазе гъира базабулебха, тамахго жинца жаваб кьолеб. Гьагъаб бугила Аллагьасде чи гӀагарлъиялъул гӀаламат. Значит, ахиралдаги цо къисаги бицина. Цо иманалъуха аварагасул хадис буго, гӀалайгьиссалам: иманалъул бугила 70 гӀаркьел, бищун тӀасеб бугила «ла илагьа иллаллагь» абураб калима, бищун гъоркьебги бугила нухтӀа батараб заз, гамачӀ агъуж нахъе босеха, цо гӀаданчиясда мешет бугеб. Хъвалеб буго, Абу Мансурилан вукӀанила Аллагьас халатаб гӀумру кьурав чи, лъималги кьурав чи. Гъов чи хвараб мехалъ, васас ункъабилеб къоялда макьилъ вихьанила гъов. Васас гьикъулеб буго гъосда: я дир эмен, мун хвараб мехалъ, Аллагьас вичӀчӀараб мехалъ, Аллагьас дуда щибилан абураб? Аллагьас мун кинилан тӀаде къабул гьабураб? Гьанже гъос абулеб буго: я дир вас, хвезехун Аллагьас жив чӀараб мехалъ, Аллагьас жинда гьикъале: я Абу Мансур, халатаб гӀумруги дуе кьунила жинца, лъималги кьунила, гӀибрам мун жиндасухъе щибги босун вачӀарилан. Жинца абунила, 40 соналъ жив вагъанин римляназда данде. Доб римлянагун рагъ бугеб мехги букӀун, 40 соналъ жив вагъанила дозда данде. Леб бугила жиндир цо лъикӀ гӀамал. Аллагьас дозда абунила доб къабул гьабичӀин. Гьанчи нахъеги ас абулеб буго, 30 соналъ, 30 нухалъ гӀодосан хӀеж гьабула жинца. Гьебги бугила цо жиндир лъикӀ гӀамалха. Аллагьас долдаги абуна, добги къабул гьабичӀин. Гьанчи нахъеги ас абулеб буго, жив вукӀанила рес гьечӀо мискинав чиха, амма мискинав чиги вукӀун, цадахъ жинда кӀванила цо 30 000 динар данде бизе, леб жоги кьунила жинца мискинзабазеха. Гьебги бугила цо лъикӀ гӀамал. Аллагьас долдаги абуна, добги къабул гьабичӀин. Гьанчи ас абулеб буго: я Рабби, хибту, хасирту, БетӀергьанилаха, жун чӀобого хутӀанилаха. Мун вугила дир БетӀергьан, дун вугила дур лагъ, дуца анчи бокьарабила, жиндир гьабущинаб гӀамал гӀадада хун бугила. Имахалъ Аллагьас ракӀалде щвезабулеб гъосда: я Абу Мансур, ракӀалда бугищила, цо сардилъ мун инимахалъ, нухтӀа батараб цо зарал, квалквал гьабулеб жо, заз батанигиха, гамачӀ батаниги, дуца гьагъабги нахъе босараб, цо бусурманчи тӀаде ккелин хӀинкъун. Дуда ракӀалда бугищилан гьикъана гъосда Аллагьас, я Абу Мансур. Гъос абуна бугилан. Гьагъаб жо нахъе босаралъухъ дица мун тӀасалъун танилан абизе бугила Аллагьас гъосда къиямасеб къоялъ. Анчи пикру бихье, диналъул яцал, диналъул вацал, лагъаб цо нухтӀа батараб гьитӀинаб жоха, гамачӀ, заз батаниги, бокьараб бусурманчиясе квалквал бугеб жо нахъе босанани, аб жо тӀулбахъ жоги нилъер рекӀелъ иман лъугӀине чӀилан бажу. Гьеб иман гьечӀеб къавмасан Аллагьас нилъ гьаруеги, нилъерги, нилъер наслуялъеги Аллагьас иманги насиб гьабеги лъикӀа гьабизе. Гьеб яхӀ-намус цӀикӀкӀине тӀоцебе диеги, хадуб нужеги Аллагьас цӀикӀкӀинеги гьабеги. Гьанчи нужеги баркала. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Жаб цо иманхъул бицинчӀищха? Чанго лачӀуна, цо чангоял дида абулеб жоха. Цо иман загӀиплъун бугила, цо иман цӀикӀкӀагила абун дугӀа щай гьабуларилан абула цояз. Иман цӀикӀкӀине ккани щибил гьабизе кколел абула цогидаз. БитӀараб буго доб дугӀаялъулгиха, тӀоцебе тавфикъ кьеги иман цӀикӀкӀинабил абун нилъеца гьаризе ккола нилъер БетӀергьан Аллагьасда гурищха, дос рижун ругелъул. ЦӀикӀкӀинабулев чи дов вуго. Хадуб нилъер гӀамалги къваригӀунелъулха цадахъ, иманалъул определение кьолеб бакӀалда букӀуна: иман бугила цӀикӀкӀинеги цӀикӀкӀунеб, мукъсанлъизеги мукъсанлъулеб жо. Сундалъунха цӀикӀкӀунеб? Иман цӀикӀкӀунила гӀамал цӀикӀкӀиялдалъун. Нилъеца гьабулеб гӀамал цӀикӀкӀанан иманги цӀикӀкӀунила, гьабулеб гӀамал дагьанагӀан иманги дагьлъулила абунха. Гьагъаб буго нилъее нух, лъикӀал гӀамал гьаричӀого нилъ тӀураларо. Гьелъ Аллагьас лъикӀал гӀамалазе тавфикъ кьеги, нилъер иман цӀикӀкӀинабеги, Аллагьас гӀагар гьареги. Аллагьас хьихьун руго, гӀемерал нигӀматал кьун руго. Гьанже гьадинан вагӀза-хабар букӀуна нилъее гьабулебха. Нижееги букӀуна, нужееги букӀуна, киназеги букӀуна. Гьанже бицунеб мехалъ, вагӀзаялъул бицунеб къагӀидаги букӀуна. Цо-цо чи вукӀуна лъикӀаб бицун къабул гьабулев, цо-цо вукӀуна цо рагъун гурун данде кколарев. Гьединго вагӀзаялъул къагӀида букӀуна: гьаб гьабуни, гьадинаб хиралъаби руго, гьадинаб алжаналъул бакӀ щола. Цо-цоязе букӀуна гьеб гьабичӀони гьелъухъ гьадин-гьадинги гӀазаб буго, хӀинкъи кьолеб. Чанго батӀиял нухал рукӀуна инсанас къабул гьабиялъе. Гьанже додинал жал алжан-жужахӀалъул бицараб мехалъ, рагӀараб мехалъ цо-цояз абула, гьанже довеги ун, тӀадвуссун вачӀарав, бихьарав чи щивил вугевилан. Доваса тӀадвуссун вачӀарав гъосда цеве чӀезавизе чи нилъер вукӀунаро. Амма нилъер вуго щив? Нилъер вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Кинав? ГӀумруялда жанив жинца киданиги гьереси бицинчӀев. Гьес гӀумруялъ гьереси бицунгутӀиялъе гьесул тушбабиги мукӀурав. Гьев чияс бицараб буго нилъеца бицунеб бугеб жо, гьесда нилъги божулаха. Амма гьеб жо хун хадуб абухъин жо букӀунарил абурав чи нилъер гьечӀо, жинца гьересиги бицинчӀев гьагъадинав тӀабигӀаталъул цохӀониги чи. ГӀакълу бугеси гьеб гӀеларищха? Хадубги цоясда абулев вуго цогидас: мун дин гьабулев вугоха, дун гьечӀоха. Цо атеист МахӀачил абуларищха нилъеца, гьагъадинав чиясха. Хун хадуб щибго жо букӀунарил абун чӀарав чияс. Досда абулев вуго гьас: вагь, лъикӀха. Дуца абухъе батанани, мунги хвана, дунги хвана. Я дуе, я дие зарал ккечӀо. Гурищха, дос абухъе допустить гьабунани. Хун хадуб щибниги букӀунаро, лъугӀана кинабго, значит, диналда хьвадарав гьавсиги, хьвадичӀев досиги щибго батӀияб жо гьечӀоха. Хадубги абулев вуго гьас: амма дуца абухъе батани, гьеб дин бугоха. Амма дица бицараб битӀун батанани, дуца щиб гьабилеб? Гьа, батана, щвана доре. Кьезе кколеб батана жаваб Аллагьасда цебе, гурищха? Допустить гьабунаниги, гьагъадина щибха гьабиланщ дора цере чӀараб мехалъ? Амма гьеб батиялъе жакъа къоялъ Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب». Дуниял-гӀалам бижиналъулъ, сордо ун, къо бачӀиналъулъ, гьалъулъ гӀемерал гӀаламатал ругила гӀакълу бугев чиясел абун. Нилъерго ихтияр нилъехъ букӀунарелъулха. Нилъер къо, хӀухьел лъугӀараб мехалъ, заман лъугӀараб мехалъ киналго уна, щивго чи хутӀулар. Цо секундалъ, лахӀзаталъ хутӀулар. Врачаз абула, кӀигояв пациент вукӀунила, цояв гьав вахъунарил абун хвезе тун вукӀунила, гьасе уже щибго гьабун нух гьечӀиласил абун. Цогидасе гьасул рес бугил абун, дуниялъул дару гьавулила. Дару гьавулев вукӀаравги хун, дов тӀаде вахъунил абун. Нилъеда лъидан рухӀ лъезеги кӀоларо. Гьанже цо-цояз абула, жодор ихтияр жодохъ бугил абун. Гьагъаб бакъаналда хӀалтӀулел рукӀуна хӀама гӀадинан. Бечелъизейил абун, гӀумруялъ хӀалтӀула, щибго хисар жоги кколар. Аллагьас нилъее хъвараб гурого, кигӀан нилъ хӀалтӀаниги нилъее щоларо. Амма нилъер ихтияр нилъехъе букӀарабанани, нилъго нилъер хӀалтӀуда рекъон, гьеб мехалъ, чанго чагӀи хӀалтӀуда рекъон миллионерлъун рукӀинароанищха? Гьединго чанго гӀамал букӀуна нилъеца чияр чиясул какулеб, нилъеда мекъиги бихьун. Гьадаб гӀамал гьабизе Аллагьас нилъ тӀамураб случаял ккол чанги кколарищ? Нилъ букӀичӀониги доб. Щоб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, абулеб буго: «Цо чиясул гӀунгутӀи дуда бихьараб, досул долдаса рагӀги бухӀараб, гьагъаб жо дуца къватӀи бицанани, гъибат гьабунани, къватӀи чӀвазабунани, гьагъаб жо гьабизе мун тӀамилилан». Гьадаб 1400 соналъ цеве аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, бицун тарабщинаб жо щибго гьоркьоса бахъинчӀого жакъа нилъеда гъоркь загьирлъулеб буго. ГьабсагӀат нилъеда гьоркьо цо-цо жал рукӀуна, рицанани киданиги божиларе гӀадал жал. Гьединал жал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дол асхӀабзабазе бицун тана, аварагас бицунеб букӀиналъ долги божана, жакъа лъугьунел руго. Гьединго Къуръан буго, 1400 соналъ цебе аварагасде рещтӀун бачӀараб, жакъа къоялъги научный доказательствабиги гьагъалги рихьун, чанго чияз гьабулеб цо открытие. Кутакаб жоги гьабун, досие кутака бугелъулха, нилъеги букӀун, нилъеца гьабураб жо кутака. ГӀаламалъе букӀин белгӀуб кутака. Гьагъаб жо цебе бахъулеб буго, гьале гьагъадинаб жо гьабунилъ абун. Досда бихьизабулеб, вагь, дуца гьабураб открытие гьале, гьаб бакӀалда хъван букӀана 1400 соналъ цебего. Гьедин ислам босулги гӀемерал гӀадамал руго. Аллагьас ахираталда авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламгун нилъ данде гьареги. Ниж лъикӀал рукӀун, ниж цӀакъил абун, гьедин гаргазе рачӀарал чагӀи гуро, нужго гӀадал чагӀи руго. Муфтияс абулаан, абун букӀана дора, дагӀваталъул чагӀиги ракӀарунха Махачкалаялда. Гьаб дагӀваталъе чи данде кколарила, жинца жодое вагӀза гьабулел гьадал гӀадамал жиндасаго лъикӀ рихьун гурого. Мисаллъи босанани, дица цо гьабал вагӀза гьабулел абун бугоха, гурищха? Нужедаса бищун квешавил абун дун вукӀун гурого данде кколарел. Гьелъ гьаб гьабулеб вагӀза тӀоцебе диего буго, нижеего буго. Аллагьас киналго битӀараб нухде тӀамеги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.